Tuizan ah damcahnak in pe in amah sunglawi thangṭhat dingah a biakinn thianghlim ah minung hi zat in hi khawmtu kan Pathian sunglawi si ko seh. Amen. Tuizan ah Pathian thu kan ruah khawm dingah Pathian thuthlun a hlawk ti kha si ding, thlacamnak in kan caan kan hlan hmaisa pei. Bawipa kan Pathian, leitlun ah mi tampi in Pathian thuthlun hi a hlawknak a um lo, ṭhathnemnak a um lo tiin Bawipa kan Pathian beidonnak le tlaksiatnak le vanduainak ti an ruah lai ah na ṭongkam kan hmuh tikah hin na thu a thlun i nangmah lo duhdawttu pawl nunnak ah caannak si loin hlawknak a rak si sawn zia tampi in sim. Tuizan caan khalah kan Khristian nunnak ah Bawipa kan Pathian na thuthlun i a hlawknak a tep i na thuthlun man hlat zia tla a tak lo rin thei i nangmah lo lungawitertu fanu fapa kan si cio, kan si cio theinak dingah tuizan ah a tharin kan nunnak in tong tham hram aw. Rundamtu Khrih min thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Amen. Tuizan kan ṭhum awknak ding Pathian ṭongkam ka run siar pei. Thufim bung 2 cang 9, Thufim bung 2 cang 9. Ka thu na ngai a si ahcun a dikmi, a ṭhami le ka tuah dingmi ziang a si ti kha na thei ding. Ka thu na ngai a si ahcun a dikmi, a ṭhami le ka tuah dingmi ziang a si ti kha na thei ding. Cathianghlim kan siarmi a tharin Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen. Tuizan hi kan khawmhruaitu i ron sim rero bangtuk khan program tlatzop a um duai ni nan a sunglawi zet ka ti. Mipi lam ihsin, nauhak pawl hnen ihsin Pathian Bible zoh lo siar tete i sunlawi a um i, cuihsin nauhak lo si loin, fala, pa lam khal tiin kan um i, cu lawng si loin thangṭhatnak hla lam khal in siseh, ka thinlung tein kan LCF Pathian hnen in ka lungawi venak cu, hiti vekin remcang lonak tete pakhatkhat um khal sehla, tlatzop i von thia awk khalah Pathian tuk taktak tu kan lakah kan rak thero i a sunglawi tuk lawmam Pathian ṭhatnak a si. Tuizan caan khalah i pulpit lam va hlatnak zianghman um loin program ka cep tete pa khalah Pathian thluasuahnak hmuh tikah lungawi zet ti kha thumai puai ah malte von sim ka duh. Le tuizan ah kan thupi kha Pathian thuthlun hlawknak ti si ding i ka thei ṭheu mi hrekkhat in, na piangthar ahcun na sung thluh ding, na cem thluh ding, asilole Pathian thuthlun hi hlawknak a um hran lo. Na piangthar i Pathian thu na nung a si le maw? Nan hmailam caan ah sipuai zong in maw, innsungsang i nan tumta vek nan thleng thei lo ding. Pathian thuthlun, Pathian dungthlun cu ziang kha lo le sunnak le caannak ho kho ti an ti. Bible sungah a si ngai. Pathian mi pawl nunnak ah Pathian an duhdawtnak le Pathian dung an thlunnak ruangin an sun an caanmi thil tampi a um. Cu lam zong khalin rel ding tampi a um ko. Amah lawngte tuizan caan ah voi tampi cu Pathian thuthlun hi caannak, sunnak bang timi an ruah lai ah tuizan ka sawm awk duhmi cu a si lam lam lo. Pathian thuthlun hi hlawknak nasa tak a si i Pathian thuthlun hi a fale hrangah a ṭhahnem tuk lawmam i tuizan caan ah thuthum in Pathian thuthlun hlawknak kan zoh ding. Cumi cu midang hrang lawng si loin nangmah le keimah rori khal in tuizan i si thawk in nidang ah e neta ah tin Pathian thuthlun hi neta hrang kan rak khenmi kha tuizan i si rori a takin ke kan kal cutco a si len nangmah i hrang khalah a dik i ka hrang khalah a dik a si ti kha Pathian thuthlun a hlawknak thuthum in tuizan ah sim ka tum i, cumi hlan te ah Pathian thu kan thlun theinak ding hrangah thil ṭulmi pahnih ka rel hmaisa ding. Pathian thuthlun hi a ṭha tiin a tlangpi tum Khristian in kan ruat. Cule Pathian thu thlun aw khal kan ti aw, Pathian thu thlun ding khal in kan zir aw. A ṭha tiin kan thei i thlun khal kan von tum ṭheu nan voi tampi cu harsatnak kan tong ṭheu. A phuahtu na ti vekin tuah ka duhmi ka tuah thei lo i ziang si ka tuah duh lomi sawn kha ka tuah ṭheu ti bangtuk in Pathian thu i nung dingin thinlung ah timhtuahnak kan nei i cule kan von tuah ngaingaimi cu Pathian thu le a rak si le sang ṭheu ti ve. Curuangah Pathian thu kan thlun theinak dingah a pakhatnak ah a ṭulmi cu ziang a ti si len kan thlun dingmi amah Pathian thu fian hnga a ṭul. Paul i nun kan zoh tikah Timote kuat hnihnak bung 1 cang 11 le cang 12 kan zoh a si len ka zummi cu ka theifiang a si. Pathian ih Thuthang ṭha buang dingah kirhthlah le zirhtu ah i hril zo. Hi bangtuk ih ka tuarnak cu i hrilnak ruangah a si. Cule a sim peh vivo, sikhalsehla ka rinsanmi kan Falam Baibal ah cun a ti ih, Baibal dang ahcun ka zumhnak mi cu ka theifiang. Cu ruangah ka theihnak ruangah hnangam lungpuinak ka nei a ti. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi te kha Pathian in i ko, Pathian in i hril ih, cu i hrilnak ruangah Pathian thu ka thlunnak ruangah ka tuar, asinain ziang ruangah ka tuar ti hi ka fiang. Ka zummi Pathian ih ruangah a si ih, ka tuarnak le ka par ih harsatnak ruangah ka bei a dong lo. Cunak in a timi cu lungpuinak, tiremnak ka nei a si a ti. Ziang ruangah so Pathian thu ruang ih tuarnak, Pathian thu thlunnak ruang harsatnak a par ih a thlen tik khalah lungpuinak a neih thei ti si len a thlunmi Pathian a feng ruang a si. Voikhat cu tlangval pakhat hin hna a ṭuan rero ih hna a ṭuan lai ah cakuat a dong. Cu cakuat sungah cun office ah ra aw ti si. Cu cakuat a don tik office ah ra aw ti a phone number min le a lang lo. Cutikah a feh duh lo. Cakuat cu a hmu ko, office ah ra aw ti si. Ziang ruangah ti le a kuattu ih hmin le a kuattu zo si ti ka thei lo. Cumi hnu rei lo te ah a naupa a sut, ka nau, Mi pakhat in office ah ra aw tiah ca i kuat i hi na theihmi a si maw zo ha? A naupa nih a timi cu ka u, na thei lo maw? Ka pa ih phone number thar a si hi. A lo sim man hrih lo si hi, ka pa ho khaw ti. Cule vete cun a pa ti a theih feng le vete cun hna a ṭuan lai, a ṭul le ṭul lo khal, ziang ka tuah ti khal tan in cu pawl kha a pa ih den ah a feh ṭuṭau. A pa in message a kuat ti a theih hlan cu zo si i kuattu ti a theih feng lo ruangah pan tin khal a tin lo. Cule a naupa sut lo sila thei lo ta seh a pa ti kha a va pan kher lo men ding. Asinain a pa ti a von theih feng kha cun a pa cu ka sin te ti si in tuini ka thlen theinak ding i ka tlin lonak, ka fel lonak hmuahhmuah thei cing i i duhdawt, i zaangfah, i cawmpi ding tu a si. A kiang i um ka duh i, ka kiang i um khal a duh i, kei khal in ka ṭihzah. Cu ruangah ka pa a si i ruangah hin feh lo thei ka si lo tiin a pan ṭuṭau mai. Kan nunnak zalam tluan khan ah hin Pathian in a thu thlun dingin in ka ve. Cun Pathian in a thu thlun le nunpi ding in kawh tikah hin kan thlunmi Pathian hi theihfengnak kan neih lo ah hin cun a har zet ke. Amah lawngte cu hi dawkah Pathian theihfeng ti tikah Pathian cu ziang tluk a tum timi kha ka rel duhnak a si lo. A pum cu a ruangrai ziang ve a san ti kha ka rel duh zong a si lo maw? Kan thei cawk thei lo ding a si nain Pathian ih sinak hi kan thei cawk thei si len Pathian a tling lo men ding. Pathian a sinak cekci cu minung thluak le fimnak in a theih ban lo hi Pathian a sinak cekci a si. Amah lawngte cu cui Pathian cu tuisun nih a thu thlun ding in tlautu cu in duhdawttu Pathian a si, in cawmtu Pathian a si. Ziangtik lai caan khalah kan siatnak ding pawl rel dah lo, kan ṭhatnak ding hi lam in hruaitu le tuisun dinhmun in thlentu a si ti hi fiang tein kan nunnak in a theih feng ah hin cun kan hrangah duhdawttu thu thlun hi thil harsa a si lo. Amah lawngte cu cumi dingah cun hi vek ta hi rak ṭul ngai. Mitul tahṭhimnak ka run relmi ah a u in a thei lo nain a nau a suh tikah a nau in ka pa tiin a rak sim. Kan nitin nunnak ah Pathian ih duhnak tla hi Baibal kan siar lem lo ahcun, thla le kan cam lem lo ah hin cun theih a har zet cu. Cumi ah Thuthang ṭha simtu zo vek te an si khan len, pastor an si ah maw, zumtu pakhat khat nen i si ta in Pathian ih duhnak hi kan thei thei a si. Pathian in kan minungpi hmang ta in bia hoi ti kha ta. Curuangah harsatnak kan ton tikah kan par ih thil a rung thlen tikah Bawipa i duhnak hi ziangah a si ding tiin Pathian thu sungah saya siseh, midang kan suh tikah midang kan minungpi hmang khal in Pathian in ka ve. Cu a pakhatnak ah na thlun dingmi Bawipa hi zo a si ti hi za a za na thei dah lo ding nain a nen kan thlen khalah kan thei fiang dah lo ding. Amah lawngte cu in duhdawttu le kan zawn in ruattu ti hi fiang takin na nun in a feng a si len, ka nun in a feng a si len, a thu thlun hi kan nunnak ah tumcawk ṭul loin duhnak le thathawhnak kan um a si. A pahnihnak ah Pathian thu thlun mi tampi kan harsat ṭheunak cu kan Bawipa Jesuh Khrih zoh loin kan kiangkap minung kan zoh ciamco ruang a si ṭheu. Cu ruangah Pathian thu thlun dingah a pahnih ka sawm awk duhmi cu pahnihnak ah minung zoh loin kan Bawipa Jesuh Khrih zoh ṭul. Na thluak na run a cang thei ke maw tiin na fimnak le na thluak lawnglawng na run a si ve. Pathian in ziangtin ha ti, Bawipa in ziangtin ha in ti tiin Pathian zoh loin na kiangkap midang le nangmah i nun lawnglawng na zoh a si len na buai tengteng ding. Peter le Johan kha Tirhthlah bung 4 cang 19 ah Thuthang ṭha an sim. Tirhthlah bung 4 cang 19 cu kan zoh a si le Tirhthlah bung 2 bung 3 khi nasa tuk lawmmam i Peter i thusimnak ruang i minung 3000 lai ṭhanghawknak kiangkap ko ruang i a peh vivo mi a si. Jesuh min hrimhrim in thu sim nawn lo tiin anmah dodaltu, anmah dekcoktu le kan Bawipa Jesuh Khrih a duh lotu pawl in an dawnkham. Asinain cuih dawnkhamnak karlak khalah cun an zam lo lawlaw. Ziang ruangah ti si len Pathian an zummi kha an theih feng tuk ruang a si. Pathian an zummi kha an zoh sual i minung thu kan thlun maw ṭha ke a si len Pathian thu kan thlun i hon sim tuk an ti. Minung zoh cia sehla cun si ngai an ti ding i Pathian thu an nunpi ngam lo ding. Asinain Bawipa sawn an zoh i ruangah, Pathian lungawinak sawn thupi sawn an ruah ruangah poi lo in dek cawk ko seh, kan tuar ko ding an ti. Pathian thu an sim peh vivo i Pathian in an nunnak ah nehnak khal a peh a peh in a pe vivo si. Kan Pathian sunglawi seh. Ka van sim peh ding i Cutiin nitin kan nunnak ah Pathian duhnak kan thei. Pathian a thu nung ding khalin in duh. Voi tampi Pathian thu kan von pialsan tikah nun simnak zong in maw, thinlung ah thiam awk lonak maw, hnaṭuan sinpi lonak a phunphun in Pathian in in kawhnak kan thei. Cutik khalah a har kan ti ṭheu. Cuih caan ah ka lo sawm duhmi cu kan Bawipa Jesuh, Hebru bung 5 cang 8 le cang 9 a nun kan zoh a si len, amah cu kan theih vekin lei le van i thuneitu, ziangkim tuahtu le Pathian a si cingin hitin a ti, Pathian i Fapa a si ko nain Pathian i thu ngaitu si dingah a va ṭha ve. Harsatnak tuarnak ihsin a zir a si. Cule mi famkim i tuah a si tikah a thu a ngaitu hmuahhmuah hrangah amah cu kumkhua rundamnak ah a cang. Cuihsin a thih hlante ah kan zoh a si len Luk bung 22 cang 42-nak ah keimah i duhnak si loin nangmah i duhnak vekin si ko seh, tiah a hmai tuarnak ding thu ah ka Pa, keimah i duhnak si loin nangmah i duhnak vekin tuah si ko seh, tiah thih tiangin Pa i thuthlunnak ah Jesuh Khrih hin a nunnak a hmang. Tuisun ni ah lei le van sersiamtu, in nungtertu, in cawmtu le thuneitu bik, in rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh hin cu tluk lawmmam in Pa i thuthlun cu a thupiter a si ahhin cun tuisun ni ah zaangfahnak ruang i a nungmi, zaangfahnak ruang i a cangvaimi Pathian fale kan zate in a tel lo i nung thei lo kan si ruangah kannih hran sinsin ahhin cun ziang tuk in ha Pa i thuthlun hi a thupit ding. Hinah ka sim ṭheu i Pathian thu ka rak thlun tuk i Pathian ka rak ṭihzah tuk i Pathian thu tein ke ka rak kar tuk i ka sir aw ti hi ka thei hna lo. Kum upa siseh, kum nauhak deuh siseh, Bawipa i a tong thammi le a thlengmi paohpaoh Pathian hrangah hin aw caan hi ka rak pe mal tuk a si. Pathian thu hi ka rak theihnak a rei nain ke ka rak kar, poi tuk aw tiin, ke a kar ngah lotu le Pathian thu thlun ngah lotu pawl an sir aw hi. Bawipa thu a thlun ngahtu pawl hi cu suak sal khal nunnak hi. Kan Bawipa thotho kan thlun ding tiin an nunnak ah lunghmuinak, tiremnak an nei. Asilen Pathian thu thlun a hlawknak pathum tein kan zoh ding. A pakhatnak ah Pathian thu thlun a hlawknak cu amah Pathian kan lungawiternak hmanrua a si. Sermon ah tla thupi ah hi tawk lamah kan rak sim rero zami, zumtu kan nunnak hrangah cun a tel lo i kar khat khal kar thei lo kan si ruangah hin kan nunnak neitu Pathian a lungawi ding a thupi tuk lawmah. Isaiah 66 a fate 22-nak ah Pathian lungawitertu thil pali kan hmu. Isaiah 66 a fate 22-nak ah Pathian lungawitertu thil pali an um. Cumi an thupi zet, a pakhatnak ah thinlung a nemmi, thinlung ṭha, thinlung nem a neimi in Pathian an lungawiter. A pahnihnak ah sir awknak thinlung a neimi, sualnak mawhnak sung ihsin ka palh ka mawh a ti ngamtu pawl khi Pathian in a lawm tuk lawmah. Thil pakhatkhat kan tuah tikah kan sual thei, minung kan si, kan palh thei. Amah lo te cu, cui kan palhnak le kan mawhnak kha thuphan in khuh mawi thei. Cumi kha si lo hi tawkah ka palh ka mawh ti, kan palh kan mawhnak i ka palh ka mawh kan ti ngam ciah hi sual sir cu si. Kan fiang thei maw ka rel duhnak san? Tuahṭhimnak ah thil pakhatkhat Pathian thu lo in kan nung tikah kan thei awk. Cui kan thei awk tikah, cuti kha ti a si ti phuah lamin thuphan in kan rel mawimi khi a ngaingai te ti le cu sual sir a si lo. Kan palhmi parah Pathian khal in thei, kannih khal in kan thei i cumi parah a ka palh lo hi si. Tuisun ah thilsual lam a si lo pa, mi pakhat te, mi pakhat ka lawm ngeingei. Cucu ziangha ti si le thil thupi tak appointment pakhat hlan khan i theihter ciami thu ah kan tong aw i ziang ruah so ka va lo hmu lo ve ti ka vun suk. Mi pakhat nen si ka theihmi cu ka hlau nge ti. Cu kha Pathian lungawi zaw a si tiah ka comment. Ai cumi khami ruang ho khaw pakhatkhat phuah lam a tuah thei, a rel mawi te. Rel mawi ne lo siapa ka hir bak si. A ti tikah khami ciah kha si a ngaingai ten ti le cu sual sirnak ti. Pathian in na palh, na mawh in ti tikah cumi ruangah, khami ruangah midang khal va puh pek nawn lo in a si ngai ka mawh, ka palh kan tinak a maw. Cutin khan thudik kan rel tak ciah khi a si. Sual sirnak ti. Sual sirnak a neitu parah Pathian a lungawi. A pathumnak ah ka thu thlun i a ti, a thu thluntu parah Pathian a lungawi. A palinak ah ka thu thlun i ṭihzahtu pawl parah cun ka lung a awi a ti. Pathian thu thlun i ṭihzahtu parah Pathian a lung awi. Thufim bung 28 cang 14nak ah kan hmu ve cang. Bawipa cu kumkhua in ṭihzah awla na thin a nuam ding. Pathian ṭihzahnak sungah Bawipa kan lung awiter tikah Pathian lungawinak a sin kanmah lam i a rak suak cu ziangha ti len thinnomnak le hnangamnak a si. Zumtu Pathian fa si na cing in na nunnak ah Pathian thu na thlun lo, Pathian na ṭihzah lo i ka nun hin Pathian lung a tong lo ti na theih fiang ahcun na nun ah diremnak, hnangamnak a um thei lo. Na um a har ringring ding, ziangtin maw si nuam lo in na um ringring ding. Asinain na nun in Pathian a ṭihzah ti na fiang, Pathian thu na thlun ti na fiang ahhin cun, cumi sungah Pathian in minung i pek thei lomi lunghmuinak, lungawinak a lo pe ding. Curuangah hitin ka von sim duh, Pathian thu theih tam hi a ṭha tuk lawmah. Zir tam khal a ṭha, zir san khal a ṭha, asinain Pathian thu tampi thei i kam nal zet i sim thei zohzoh khal hi a ṭha tuk, a sunglawi tuk nain cucu Pathian i lungawinak a tlung lo. Pathian thu kan sim thei khal a ṭha, Pathian thu tuk kan kher thei khal a ṭha nain cui kan theihnak tiang lawngah hin Pathian a lungawi lo. Cui Pathian thu kan theihmi kan von hman suah ciah hin Pathian lung kan awiter si. Kan sim ringring ṭheu i. A tawi zawng ka run sim thotho ding i, Pathian in Saul siangpahrang a dawnnak kha kan zoh a si len. Samuel bu khatnak bung 15 cang 22nak ah amah i thu thlun maw a si lo len, saser peknak le thawinak sawn so. Tuu a ṭha bikmi thawn a hnen i raithawinak nakin amah i thu thlun cu a ṭha sawn a si, tiah Pathian in Samuel a, sorry, Pathian in Saul a dawnnak thu ah Samuel in cutin Saul i hnenah a ti. Kha Pathian thu thlun lo in Pathian hna hi ṭuan a thei. Dunglam ah Pathian thu rak tluksan rero cun hin Pathian hrangah hin man lo zet cang fai khal a thei. Nan tuizan caan ah Pathian thu thlun lo i, Pathian thu nunpi si lo i, Pathian hrangah thil tampi tuahnak in thil tum le thil nasa kan tuah thei lo si khal len, kan nunnak rori ah Pathian thu nun cil, Pathian thu hmang suak, Pathian thu ke kan kar a si len, cumi parah Bawipa lung kan awiter kan si. Ruangah pakhatnak ah Pathian thu thlun hlawknak cu zo vek te kan si khal len, a thu kan dinpi te, kan nunpi te ruangah kan parah Pathian a lungawi si. Tuizan ah na nunnak rori khal in na theihmi Pathian thu hi a za ten na thlun thei lo ta si men thei. Tuizan ihsin hiti cu ka thlun ding. Hmaizarh sungah cun himi hi ka practice rori ding tiin na nunnak ah Pathian thu na theihmi kha na lak lut i na hmang suak i ke na kalpi si ahcun cumi parah Pathian a lungawi si. Voi tampi cu Pathian thu thlun le nunpi khi a burpi a za tein voi khat ah ti thluh kan tum. Cumi ruangah harsatnak kan nei ṭheu. Ruat hnik u. Minung kan nunnak ah ei lo le in lo in um a thei lo. Si lo sawm. Amah lo te cu voi khat te ah khin na dam sung daih in ei tum hnik law ziang na bang ke. Dam sung daih in ei kan tum a si le ziang si. Nikhat thil thu ah an buai sawm ning ci lo maw? Tuisun hrangah cun tuisun hrang a tawk te ei a ṭul. Haisun hrangah ei sal a ṭul ti vekin tuizan ah Pathian thu nunpi dingah hin thupi pakhat sermon tu saya in sim maw, Pathian ṭongkam kan nunnak in tongtham tu i, neta ka tuah suak tengteng ding. Tuizan ihsin, haisun ihsin, hemi hi cu ka hlawn ding ka nunnak ihsin, hemi cu ka kai nget ding ka nunnak hrangah ka kai hat ding, ka nunnak ka ṭhial ding, ka ruat ding, ka innsungsang ka hmang suak ding tiin a tak rori ke kan kar te si len. Tampi a pek in hi tawk ah Pathian cumi hmang in pawlkom, neta in pawlkom sal ding thluasuahnak tam sin kan nunnak in pei. Amah lo te nunpi vekin a ṭha thluh tiin voi khat nunpi dah a za te na nunpi mu si len minung kan thluak in a daih lo cu. Kan nunnak in tongtham zettu kha nazi a liam, ni a liam, zarh a liam, thla a liam, kum a liam cun kan hngilh sal lala. Ruangah tuizan caan ah na theihmi Pathian thu kamkhat te khal a lo tongthamtu um si le, neta ngah ngah. Tuisun ah thu na ngainak sin a um si le, tu rori ah nunpi cio. Tuizan khalah cuti a si ahhin cun, sayapa, he zawn hi cu ka nunpi ding tiin na nunnak ah a lo tongthamtu Pathian ṭongkam a um si le, nun cil hna law cutawk ah Pathian lung a awi ding i na nunnak khalah lungbuinak, diremnak le thluasuahnak na nei. A pahnihnak ah Pathian thuthlun a hlawknak cu hlawhtlinnak le ṭhansohnak a si. Kan thumawknak Baibal catlang Thufim bung 2 cang 9 khan ka thu na ngai a si ahcun, a si ahcun ti si ruangah ngai lo a um thei. Thutiam na ngai a si le, na ngai lo a si le ti bek si. Ka thu na ngai lo a si le, ka thu na ngai a si le. A pakhatnak ah a dikmi theih hi a ṭul hau ko. Asinain voi tampi ahcun a dikmi kan timi hi Bawipa in kan hrangah a dik lo a timi kan si thei lai. A dikmi na thei lo, ka thei ngah lo a si le kan tuah rero ding i a ṭul lo, a ṭhahnem lomi ah kan caan kan hmang rero ding a si. Pathian thu kan ngai a si le kan tuah dingmi ah Bawipa in a dikmi in theihter ding cu Pathian thutiam a si. Nain Pathian thu na thlun hmaisat, Pathian thu na nunpi hmaisat a ṭul. A pahnihnak ah a ṭhami thil lei thawn von rel sela Malaysia ta hi aw, mi expert deuh tla kan sawm aw ṭheu, phone ti ve thil ṭha deuh kan lei si ta in cun amahte va feh lawk cun maw? A hleice in tulai ta hi cu a ṭuh khi a sit hnak nan mawi in a suan maw ti san khi si. Samsung phone le ziang phone tla khi a tum thlu. To khi bu du lo khi bon zau a phunphun han bu ding. Ṭhahnem ngai tuk kho. Voikhat keimahte in ka rak feh, in rak bum ciang nasa. Hitin ka sawm a rit ṭha si, hi cu a fuh ding ka ti, ka lei. Thla khat hman ka hmang thei lo. A feh du. Ziang ruangah a ṭhami ti kha. A lenglam lawng ka zoh, a sunglam le ka thei ngaingai lo, expert le ka si lo ruangah khan kha. Ṭha lei in ka lei nain ziang si. Sirawknak nei lo te a thu si kha. Kan nunnak khalah hin a ṭhami kan tuah ngah a si le cumi ah ziang si ṭhansonak um cih na. Cumi ah ziang si hlawhtlinnak khal a ra si. Cu a ṭhami kan theih theinak dingah a dikmi lawng si loin Pathian thu kan thlun tikah hi cu a ṭha, a ṭha lo ti khal hi Pathian thu kan thlunnak ah Pathian i pawlkomnak thawn kan theih thei a si. Culen a pathumnak ah a dikmi, a ṭhami le ziang si ka tuah dingmi ziang a si ti kha na thei ding. Mifim le mifim lo hi ziangtin ah kan theih thei ding? A phunphun a um ding. Mifim le mifim lo lak i kan theih thei dan pakhat cu ziang ka tuah ding ti a theitu khi mifim a si. Ziang ka tuah lo ding ti a theitu kha mifim a si. Tuah ding caan i tuah ding a theitu le a tuah ngahtu kha mifim a si. Si lo sawm? Tuah lo ding caan i rak tuah ciamco kha cang thei maw? Buaih lam thawn a pehpar lo sal kho. Maw? Sumpai lennak thaw khan a pehpar lo. Cu pawl cu Bawipa in a thu kan thlun a si len nitin kan nunnak ah tlawng khan i zir ngah theih lo. A degree khan i khum ngah theih lo. Asinain Pathian in thlarau fimnak in pe dingin a dikmi, a ṭhami le ziang ka tuah le a ṭha ding, ziang ka tuah lo le a ṭha lo ding ti hi Pathian in in theih kha a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cui na tuahmi a dik i, culen a ṭhami na tuah ngah i, nitin ke na kar a si ahhin cun ṭhanso lo dah kha na dah a um lo. Ṭhanso rero a si. Ziang ruangah so kan ṭhanso ding zat kan ṭhanso lo, kan neih ding zat kan nei lo? Hna kan ṭuan lo maw? A si lo. Ka lung awi zet. Kan Chin mi lakah hnam dang cu rel dik ciamco ka thei lo. Asinain Falam mi pawl hi ka lung awi zet. LCF member tla cu milaw ding kan sin ka thei, ka lung awi zet. Ka lawh sal ding kha kei hnaṭuan caan ah, ka ṭuan caan maw, off day cu off day si. Hnaṭuan caan ah pa maw, Falam maw, tlangval maw, hnaṭuannak hnipuan thawn pa lam hawi deuh zong ka rel ding. Tlangval kha pawngpi se naw, kawltet niangniang. Hnaṭuan caan ah orh nawk zet khi kei cu hero ka timi si. Ka uar ngaingai. Amah lawngte cu orh te caan ah cun mawiterpi te kan um cu hna. Mawiterpi te tiah keimah ve kha cun ruat hna lo maw? Ruat hna. A pa nangmah ve mawiterpi te tiah fuh lo ding kan ti. Orh te caan ah cun tang zet, fai zet, thiang zet te um ka uar nain, hnaṭuan caan a si ahhin cun, ṭawk zet, bal zet, khuluih lo um ngam pawl khi, hihi mipi tling ding si, mi hlawhtling ding si, ti kei, dunglam in kan member ka lo hmuhmi pawl khi, ka rak por ve ngaingai. Mah lo te cu ṭuan caan khal ve si lo so. Rak phak lo, lo a tawm thei deuh rih. Amah lo te cu cuti ka ti tikah na ṭuan sinpi lo caan te a um maw? Cumi cu ka rel lo maw? I hmu sual ngam lo. Na ṭuan sinpi lo caan um, amah lo te cu pumpa na ṭuan ding um si i si lo so. Aw, dei deuh ringring kha, kha ka rel duhnak a si. Le Pathian thu zawng in kan zoh a si len, Simon Peter hi kan thei hna seh. Pathian hrang khalah ṭang em em tu a si. Kan Bawipa a phatsan i zanvar in sur a va deng sal. A hlawhsam rori. Pathian phatsan i maw nunnak lamzin ah zumtu hna hlawhtlinnak a um lo. Jesuh in a zaangfah si ding a va tong sal i, Peter, na lungkhat i thuknak lamah hei tawlh awla na sur kha von deng sal aw. Kan theih thluh ruangah a tawi zawng ka rel ding. Siseh law, Bawipa, ka von deng kei cun a von khawh in a hlawhsamnak hmun rori ah khan Pathian in hlawhtlinnak a ka sal. Kan Pathian sunglawi seh. Le thuk i a va vorh ruangah Peter kha a hlawhtling a si lo. Bawipa i thu i a vorh sawn ruangah a hlawhtling a si. Kan Pathian sunglawi seh. Kan ṭuan thei tuk ruangah, kan hawl thei tuk ruangah a si lo so khaw. Pathian thu nih kan nung cih kan tuahmi parah khan si, Pathian in thluasuahnak in kan pe. Pathian theihmi kan si ruangah Pathian thu i nung lo hi cun maw, Bawipa thluasuah nih in pe ṭhan lo. Pathian thu i nung lo cingin thluasuah malsawm kan bawm tuk le Pathian kan tul si lo kan ti ding. Cu ruangah hin a thu i kan um lo cing cun Bawipa in thluasuah in pe ṭhan lo, amah kan daih theinak dingah. Nain Pathian thu ah na um, a thu in ke na kar i na tuah tikah Bawipa Pathian in hlawhtlinnak a lo pe. Ka von sim peh ding. Uzia siangpahrang, Sansiarnak bu hnihnak bung 16 caang 5 kan zoh a si le, hitiin Bible in a ngan thum i, Zekhariah ih zirhnak thu in Pathian a ṭihzah le a ti pakhatnak ah, a thu a thlun kulh sung cu Bawipa in thluasuahnak a pek. Kan Pathian sunglawi seh. Uzia siangpahrang hi kum note kum 16 a si ah siangpahrang a ṭuan i, mangbangza ngai in Pathian a ṭihzah le Pathian thu a um kulh sung cu Bawipa Pathian in hlawhtlinnak a pek. Asinain a caan neta lam kan zoh tikah a hngal i, a puar i Pathian a tluksan tikah a netnak cu kan zoh a si le, a cal padar ah phar a um i, riahsiatza in a thuanthu a khar. Pathian thu a um kulh sung cu hlawhtlinnak in a tlun nain Pathian thu a tluksan le vete cun ziah si, mualphonak le tlaksiatnak a si. A siangpahrang thiltitheinak in sullam a nei lo. Siangpahrang lalṭhutkham thar in a nunnak ah thluasuahnak a thlen lo. Hlawhtlinnak, malsawmnak cu Bawipa ih den si la a fiang tuk lawmmam. Culen von sim bet ka duh hrimmi a um i, kan zaten kan theih thluh i, siangpahrang bawinu Esther ih hlawhtlinnak hna hi kan zoh rero si len, fanu vek rori a rak zohtu Mordekai thu a lunnak ruang a si. Mordekai in duhsak tukin tu le thu, thu a sim i, harsatnak a ton caan ah siseh, thil ṭulmi a sim tikah a tuah le vete in thluasuah malsawmnak a co i, cu lawng si loin a miphun rori a runsuahnak hna hi Mordekai ruahnak a pekmi a cohlan ruang a si. Cohlan lo cia sisehla, bawinu ka si a kan lan ah a ziangah so cu rak ti sehla, amah tiang a thi phah ding. Asinain cutin ti men loin, eh, siseh ti, amah duhdawttu hnen ihsin thu a theihmi kha a dik tiin thlacamnak thawn rawl ul in a rak nun ti tikah tuisun ni tiang a dai dah nawn lo thuanthu miphun runsuaktu siangpahrang bawinu ah a rung cang tami a si. Mah lo te cu Pathian zum si, Pathian fa ka si ti cing si in, Khristian ka si ti cing si in Pathian rin hlek lawk te cu Pathian kan par an aw lo. Kan Bible ah Semtirnak bung 17 kan zoh a si le, Abraham, Pathian in fapa ka lo pe ding a ti thu ah, a nupi Sarah in a zum lo i a rak hni cu maw, Bawipa in ziang ruangah so Sarah na hnih tiah khaw. Pathian thu kan hnen a rung thlengmi kan nunpitnak i zar i Bawipa thluasuah in tum lai ah zum lo in kan rak um tikah hin Pathian a ning a na. Culen Luk bung 1 kan zoh peh a si le, tihnim petu Johan tla hi, Sorry, tihnim petu Johan ih pa Zekhariah tla hi. Pathian in nau an neih ding thu a sim i, asinain an zum lo an nih kha le, an zum lo ruangah Pathian a thin heng i, min dik tiang a sim. Johan na sak ding ti tiang Pathian a sim i, a zum lo. A zum lo ruangah Pathian ziangtin a tuah. Nau an nei i min sak ding ni a kim hlan tiang kha cu a ṭong thei nawn lo. Kut lawng hi ti cang a ni piawk a ṭul. Cu le mak em em cu min dang sak an tum. Cutikah a nupi in Johan a si ti na ti. A ziang kha lo le a pa sut ta u ti kha si. A ṭong thei si lo i ca in a von ngan i Johan a von ti le vete Pathian in a hmur pheuhmi kha a on sak i a ṭong thei. Kan nunnak zalam ṭuan ah Pathian hin thluasuah in duh i, khaisan in duh i, midang hrang khalah thluasuah malsawm thlentu si in duh i, asinain a thu kan thlun lo tikah, a thu kan um lo tikah hin Bawipa Pathian in thluasuah malsawmnak in pek ding zat in pe thei lo si. Curuangah tuizan caan ah zo vekte kan si khan le Pathian thu nun cirh rah ur hi kan zuam ding. Kan nun cirh zat zat khan Pathian in thaw in suah ding. Ziang ruangah maw? A thu ah kan hmu si. Pathian thu a nunpitu pawl khi sunglam hnakin hlawklam hi, thluasuah lam hi a si. Curuangah Pathian thuthlun cu leirau uri khalah hlawhtlinnak le ṭhansonak a si. A tawi zawngin kan rel a si le, zianghman lote khal tlunin Pathian i khaisan conak a si. A neta bik ah ka sim duhmi cu taksa thinlung le thlarau damnak a si. Pathian thuthlun cu taksa thinlung le thlarau damnak a si. Luk bung 17 kan zoh si le, miphar pahra an um, an beidong tuk. Jeriko lam panin Jesuh a ra ti an thei, cu ruangah Jesuh in zaangfah hram aw. Ral ihsin an rak au i Jesuh in puithiam hnenah va piah aw an ti, lamzin ah an va feh i an zaten Pathian in damnak a pe. Kan Pathian sunglawi seh. An taksa i natnak kha Pathian thu an thlun le vete in damnak an co cih kha. Cu ruangah Pathian thuthlun cu taksa rori khal kan damnak a si. In ei sa theitu thil ṭha lo phunphun lak a si khan kan damnak a si. Cu ihsin Siangpahrang bu hnihnak bung nga kan zoh sal a si le, Naaman i damnak thu khal ah hin Pathian thuthlun a hlawk zia kan hmu. A tawi zawngin ka sim sal ding. Elisa i hnenah a va i, Elisa hnen ihsin Pathian thu a theimi cu Jordan tiva ah voi sarih kai va bual awk ti si. Kan theih thluh ruangah ka sim duhmi ah ka rak lut cih ding. A va feh i Jordan tiva ah voi sarih a va bual awk ve tein naute suak pek vek lam uri in mithiang ah damnak famkim Pathian a pe si. Kan Pathian sunglawi seh. Hitin ka sim duh a si. Pumpak rori khal in Pathian thu i um hi hriselnak le harhdamnak a si. Kan sunglam ziang ruangah maw, Pathian thu kan um ruang kan thin a nuam. Pathian thu kan um i ruangah kan hmailam thu kan fiang lo nain Bawipa a thei ti kan thei ruang kan khuaruah har ding tampi kha kia har lo. Pathian thu a um lo seh maw, beidong ding, hanau ding le thinhar ding leilung tlun a tam tuk lo maw. Asinain Pathian thu kan um ruangah Bawipa na thei, Bawipa i kut sungah a um khu, Bawipa i parah kan chum i hahdam tein Pathian thu kan nun tikah hin harsatnak nei lo hi kan bang. A ngaingai tein sut aw seh maw, tuizan ah hin harsatnak zianghman a nei lo cu kan um lem lo ding. Sumpai zong harsatnak nei kan um ding. Nupa pehtlai awknak ah sinpi lem lo, malte zohpi nawn deuh tla kan um lem thei. A si lo le, ni hnih thum lai cu si lo sawm, pe aw lem lo tla kan um lem ding. Hrekkhat a si le, inn lam seheknak ruang thinpang kan um ding. Von sut aw ciah a si la, kan rel duh maw duh lo, harsatnak tong lo ngaingai le nei lo ngaingai kan um si lo, tuizan ah hin kan rel duh le duh lo men si. Harsatnak fate tal cu kan nei cio ding. Asinain Pathian thu kan von thlun tikah hin cu harsatnak pawl cun kan nun in nei lo. Harsatnak nei lo vekin, sumpai nei lo khal lian zet vekin kan um men. Hmailam thu kan thei lo nan kan buai lo nawn lo. Pathian thu i ruangah hin kan dam i, Pathian thu ruang kan zaang i, Pathian thu ruangah hin kan nun a nuam si. Kan Pathian sunglawi seh. Amen. Cu lawng a si lo. Nangmah taksa in a dam tikah, thinlung in a dam tikah, nangmah lawng a si lo. Nangmah thawi pehpar awmi na innsungsang le na kawhhran tiang a kangkai a si. Pathian thu ih kan um tikah innsang damnak a thlen si. Pa bik Pathian thu ih hon um tikah, nu bik Pathian thu ih hon um tikah, fale Pathian thu ih hon um tikah kan sim rero vekin kan nuam kei uh timi cingka ṭul lo. Pathian thu cun nuamnak sungah, lungawinak sungah in rak fun khawm a si. Champhai phun 10 ka kai lai ah a mak zet Pathian thu in aw, innsungsang mi hi a va thleng thei ve ka ti. Ka pute inn phun 10 ka kai ih kei Khuangleng ah kan um. Cule ka pute inn kiang ciah in zuzuar an um. An pa kha excise a si, cule khun zuzuar a si ka pute inn kiang kha. Cucu phun 10 ka kai kum cu an pa kha Pathian thei lo a si ruah excise a si thawn pakan zam thei, kheng zam thei in ngah thei zet. Rawl ei tikcu caan hrawng hi cun a lenglam ah dawi suak maw? Cumi cu kanni hrangah hla kan sak ih chorus vek an theih ringring mi si. Nan mak ka ti zet cu phun 10 ka rung awng ih Pathian in sangka i on si, Baibal tlawng ka rung kai ih Kawlram ah kum 4 ka rung um ih ka hung tlun tikah ka mang a bang rori. Ka pute inn kiang ih inn siate zuzuarte inn kha inn ṭha ngaingai a concrete cia cu si lo, nak tal in mawi tak an rak sak ih an innsungsang ah pakan zam thei pawl aw ka thei nawn lo. Ka mang a bang, ka pu Siangpi Sung hi te sungkua ka ti. An pa piangthar ko ko. An pa Pathian thu a thleng awk ruangah tu cu an sungkua in biakinn an thleng, an nuam ngaingai ko ko. Pathian thu cun innsungsang ah damnak rori in thlen a si. Ṭhansohnak in thlen, midangnak khal in thlen. A va sunglawi ve. Cuvek thotho in kawhhran sung khalah Pathian thu a thei men tu lawng si loin a nunpi lamah, Pathian thu a nunpi zia, Pathian thu a duh zia khi tiin hawm sel tinah kawhhran tinah Pathian duhtu hi ti kan von siar awk thei tikah hin kan nunnak ah lungawinak le thluahnak, kawhhran sungah ṭhanpawhnak hi mi a rak thlen mai a si. Curuangah tuizan caan ah ka thu ka rak khaikhawm thlang ding. Pathian thu thlun ding hin Pathian in duhdawtnak hi kan ruat ringring kei uh. Pathian in zaangfahnak hi kan hngilh lo kei uh. Pathian kan parṭhatnak kan mang ringring kei uh. Cule in runtu kan Bawipa rori khal in hitiang rori in a Pai thu a thlun. Cun keinih cu nangmah le keimah khal in tan ih cule a thu kan theih tanglam lawng si lo, kan theihmi kan nunpi tikah Bawipa ih lung kan awiter ih kan Pa ih a lung a awi ruangah kan nunnak ah lunghmuih tiremnak kan ngah. Cu lo si loin kan innsungsang ah hlawhtlinnak le ṭhansohnak hi hawl cawk ciamco tu loin a rung thleng cih ih cu lawng a si lo. Taksa, thinlung, thlarau ah innsungsang, pumpak, kawhhran kan dam a si. Ruangah mi hrekkhat kiang le kap in Pathian thu nunpi a hlawk lo. Tu caan ah Pathian thu e ti a ṭul lo an lo ti khal le unau na kiangkap zoh hlah. Bawipa zamaw mi in Pathian dung an tun cang kha Pathian thu in nun ti law Pathian thu in ke ka rawh. Bawipa Pathian in na nunnak kha mangbangza khuaruahhar hna a si. Pathian thu a thlun ih a nunpinak ih ruang ih Pathian ih khuasuahnak, khaisannak le malsawmnak cotu fanu fapa kan si cio theinak dingah Pathian in thu kan zaangter hnga khuasuahnak kan sak hna a si. Amen.